Ñokräke, drekräke comarca nibarabo, ye drekräke ngwentari. Akwa ye kukwe kri, kukwe ere, blita raba kukwe krati, kukwe kubu, obröge, kukwe yoda. Comarca ne tä ye ngwarbe kodo kata kotore. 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 Kotore teri. Ni tä comarca te, ni tä niere ye, ni tä kotore teri. Ni jondron nimi ñaka, gierimi ñaka ne ngwane, ni mismo ni jondron bökän mismo ye ñaka. Kotore ye bini nie ye gobran. Akwa ni mismo ye ñaka namani. Ye mäträre, ni mada dabogoro ni mike monsore jai. Akwa chui kwe ne dabogoro. Ni mada afuera tä ni mandare. Ye quiere decir que ni mada ni rieta ni mike monsore. Mere bra. Ni jondron nuaindre ta. Abokän ye significa ni nikwe kena, ni nikwe kotore nikwe ngwane. Kotore ye kadre tote. Chui raba ni kain tote. Amne kotore mike, ye nie ye kabiti tote rate chui. Chui meden tä kain tote. Ni mismo ñaka tö mike kadre ütiäte raba. Ni mismo ñaka tö mike ütiäte. Jemian. Ñaka tö mike ütiäte, ni el bravo, como unos 5, 6 minutos nam tingi. Ñaka tö mika ütiäte chuikwe ni. Jondron nikwe mika ñaka ütiäte, kä ñaka täte nikwe. Comarca tä kä teri bori kä tä, nikwe kä teri bori rürümani chuie. Ngöbö käre tikwe bori amne tä chui. Ese problema que tä ni mismo tä, jondron ye ni baña ni. Kotore tikwe bori amne, ni kä bori amne, ti tikwe anti kuya bori. Che mo se tä, chui mo se tä como mula. Meri bian ye, ya meri ni la. Kä tä comarca teri bori amne, chui tä nüne te, chui tä tienda mikete, chui tä jondron nuainne. Entonces, yebätä, a veces kä tä nüke ron timiti, ni därebare ye kore ngwane, chui tä nüke ja, tä jondron ye. Ni ya, ni te, ni ya tä, nena tä comarca límite. Burica, corregimiento Tugua, a veces ni comarca teri ye den ngobo botoni. Muri, muha ta, tä Burica, ni goto kata jogi ni tä, yebiti Burica, a veces ni ngobo botoni. Ese ye nimi ñaka okoren. Chino honi bila nämene moko kiangi tete se. Entonces, nire tä comarca nikwe jondron bini nie, nire tä bien nie ni to. Jeni ai lo comarca bini nie. Otro crédito kädrie, de crédito bini. Ye tä, ye kukwe ye kri. Akwa blita ie gadre ngwane, monsotre bai tu. Ñaka nu. Ye ñaka. Ye ñobätä amne, ye kora drat organización, ne tä chuikwe, gadre ngwane, jondron nuaindre jai. Ne tä chuikwe, jondron gadre organización. Organización artesano, organización cultural, organización, potoko ngwarbe ye, ne tä ye. Ye nie ñaka nemen. No, hono na ja konbiti, noin nemen. Noin nemen. Ye ñobätä ti tä niere. Como 10 años atrás, 15 años atrás, yo creo 10 años. Amne kra gata no cortina. Twitter mete no gaba amne meri nämene sete kiga tä. ¿Dónde está eso? Nitre meri, nitre toko ni. Kiga diana. Rora nämene kra dote. Rora nämene kiga boso. Rora nämene ñono goine kore bogo, kiga bogo. Jama. Ye ño utonde. Amne kra, kra te kiga, kra tu kra ba 30 dólar, 40 dólar. Nebe hago ni te. Jondron ye gunu aro ye. Ye ni mismo ye kotore ye ñaka ni bane ni. Ahora ye dre tä faltare, ye ñudo ye kore ko. Ti ñan gare ahora krörö bätä. Jondron ye ñan me ni ni krörö. Krörö. Chui bugare falta responsabilidad, falta dirigente, falta jefe. Ngäbe okore kia nikwe ye, ni bedi dore di ngwane. Ni bedi batibe. Ti ni bedi ti me ye gor tibe. Ti te konra ti da akwa agore ti da habote agore ti namani bote ti. Ye kore la trata organización tre. Kwe ye, ye comarca te, ye comarca dimika, kotore dimika. Jondron nikwe mismo ni ami udo tä. Ejemplo, no tinge tar te ga unde te, ko ba te hokiten. Siente que Renato Santiago me dijo que hoy seminario de artesano. Hoy artesano. Ti ñaka mutu buka jai, ti ñaka mutu ni waru tiga ya, ti ñaka muere mo kore tinu terra. Tinu terra lo bon. Ane ti gi nuga ane, ¿qué pasa? Tä mo gi brita por causa. Je miare dere kotore ñaka ni goni. Je mire tan. Jeni uta. ¿Dónde está cacique? ¿Dónde está presidente del Congreso? Presidente del Congreso General, Congreso Regional, Congreso Local, ¿dónde está? ¿Dónde está cacique general, cacique regional, cacique local? ¿Dónde está? Todre gotau grobti, man todre hutabti. Tonne hutabti, chui hutabti. Celestino Mariano rügesete, Celestino Mariano ye man badira presidente Congreso Regional. Chiriquí. Comarca ruma barkwe kwante miles de dólar bota honi gani ngite, ahora tä ja presidente die. Jar diri de mua. Toro deberi gabi muru no moni. Jebi diri de nia. Serman bekere kugo da ulire ka radio tati da kugo no. Kui gusko ñako dar mua. Kui gusko binina nie gwa. Niare yakö mu yani ni gore. Bota serman bekere o ni mite. Je ni ko ni ko ye ta diri nia. Je ta artesano ni diri mo. Je miare comarca tiña kan ni gon. Je miare. Presidente Congreso General mede nura ro mike un día, 2 días mume. Timge kui musuko mike, kui roro mike, mua koko todo ko mike, bigi ma mike, mede nura niere mo. Nire nura niere nia, nere, nere, nere. Ahere. Ni bo ro garo una vez, chogwali bendete. Aro go bichi, si ro ga chiko ta tibu riga, gebi. Mume también nama cocina na munge no gana 20 dólares che bitino. Gente ni gun por niti por ratri. Esa es burla de la comarca. Esa es que está faltando. Ada kan ni kon ni. Hikop dari na ni kon ni. Ni o por ser dictador ni. Beke presidente. Chokali de meri po, meri dini kwe, meri ngwar pobre, no dini kwe ni re na rago. Nire go sulia bian no na rigo se. Je ni go, je miara go ni di go. Dre dre bar udo te ye. Nire go otro ni go no udo. Dre dre, chuitre kakare. El ni arrigar mumbe. Cacica Silvia tie nieba una vez, ne tie nieba ie: Cacica, nosotros necesita su apoyo para ir a Panamá y llevarlo nosotros organizado. Mire, tu adre chuitre tie nieba ie. No nakwa. Si no me equivoco, mano me piquen. O como tie nieba ie. Riga nuna sete sulia bian chui bian riga be hage de ni sete. Je miare. Otro ni. Trepa. Ahora, organización gwakiri neta. Ha gaberne ta gwa am. Tan sikira gwakiri ñakare yara gwa. Nio ta ne ta ne ngwane ni go nuku soko ta. Dune ta nuku soko yam. Nama nomore nama. Gwakiri ñakare yara bona ni go tuli gogo te ni to gogo te. Na? Je abokore organización je ko abokore. Kotor mikadre dite nora. Erere ñaka. Ne ti ninge blite, ai vese nitre rüere ngwane. Komisar bang tä ti blitani. Celestino Mariano tä ti blitani. Aune chokali tä ti blitani. Je ko ti ninge blite ngwane, ti ninge na nitre kodre puro. Je ta todra harete. La verdad que yo tengo que decirlo. La cosa que no lo ama. Duele, pero no mata. Je mierde ni pobre ta perdido ha. Gracias, Gerardo Santiago. Gracias. Sindicato ye toro, ni di toro ya. Comarcate, organización artesana di toro ya. Nirerba hienwe. Numbo ni ba ñaka, nun ñaka nabare täräbtä heribe, nun ñaka nabare täräbtä meri nebe. Di da nebe. Sebra han mane primer grado, ba han mane kwita ga higira, ba der nebi ninge serse. Han mane kwita ga higira, han mane kwita ga higira, ¿qué quiere decir? Por der nebi nama quinto grado ro, sexto grado ro. Nama ha gaire técnico. Je burgor barmana, bablite gwa. Je. Ñaka berbuat kafe gitu. kore, odol toro kiri, kodredre, nirva, organización comarcateri, Pueblo Nuevo, artesano de, artesano, igual kiri nirva, krada dre, krada dre, biti dirga huge sete, rirmane, ne dahai, ¿quién ta haciendo? Ni ngwane no ani ko tiwe wan dira ga gaita, unde ta gaita, gaita duya. Yo soy artesano, yo soy artesano de organización de Bakri. Entonces, ye kore ngwane ari krada dotre, ari krada dotre, biti ari nyu, ari dirga komi, ari niko nirma de hai tini bai, nirva kuga. Gwa ga ta fuera, gwa kabre kilo ta 2 dólar. Para poder vender pescado hay que 1 dólar ni va a curar. 100 libras, 100 dólares. ¿Qué tal? Niara nuene, niara krada dotre. Ti nama bati ngwane, ti nama kurang dotre, kurang genyo de ti nama gwa go te hago. Ako ne ngwane tini bio de tiñan bila noan. Onti hori nyo kum. Ahora buta tersam ñara bana karada iga timusa. Bunde tersam kom, dunde tanya ke gari, ese problema. Kotore dinya ka yeni. Kotore dinya ka. Jemiar kotore dinya. Kotor e dinya ka. Amne ten viejo, viejo me da botin, no por ejemplo, nera mau kau, tina nyo tamu se te senta ho ke te timu na kor, ui. Kor negra yo ni ne na, na tita, na timu se ta. Na ti bre, na permosu bati no, jemiar kotore dinya. Dulu mah era ko manta ngara ngani ke tini pora kata iyo. Jemiar kotore dinya. Coba. Kura ta tegar ma ya. Ya taki kan ka ta. Kura ta tegar te. Ke marbe, ke kia ke ye ta tegar te, ke churi ta tegar te la. Ane kuria ta tegar te la. Awa, ti ñan wane ne wane. Konora, nyo ta kotore dinu ya niga, konora, ni ba diki, ni moso ba diki, ni nga kunti ngokor. Nama mor mi gani ga toro ta meri nama mor, meri nama mor, mor na krapa meri toro ta ra. Diga, te ve meri kude. Kasiñan ga dahate. Meri nama kude, meri deta. Entonces, che kore meri ar kotore dinu ya ga. Di ya ga ya da ko, yo creo que meri ba turi ra motor mala, meri ba chui di na mala, porque chui a di, chui a di. A ese, ay kotore ni. Yo me gani gani ma, ya meri ba me ga, ma gani ni meri de ta ya. Asa, a ti ra ko ni na ta mada ka. Ne ta mada, che, tu mi no ti a da, gare men da ti da ne mo. Mientras ti na ka mo. Sa na ta ma, sa, kra kwadra ti tero tara ta, te ta, ni ra ni ni ta te, ti a ya ni te, mo bo ko ba ta. Jekwere itu, señora. Ini mi kurte. Ya itu mu ngale. Itu mu ngale. Seba nikwe comarca tere ho nikwe ngwaru nigo. Mütü nikwe comarca tere ho nikwe ngwaru nigo. Nibi nikwe comarca tere ho nikwe ngwaru nigo. Brai. Nibi ho nikwe 200, 300 dólares, 150. Mütü barra. Kwi. Odro nikwe ye brai. Comarca odro ye bar udo ta chui tere nikwe brai nikwe. Chui nibi kege brai. Ye korata. Ni nikwe bore dini mu, ngwar mu kwe hai. Ye koda kata, comarca nikwe ye, ye dini mi yaga niga one, chui tere nibi ni. Ye ta gobra nibi ni ye kore. Ñaka töi ni ba le ni ge ba ga mada ni teni comarca deni. Siendo que Ngäbe virga nibira sete. Ni Ngäbe nibira nagri. Hido ko kodren bulo badra tikwe. Casi que presente Congreso General. Hatar ter mun organizar mun, blite mun, mun tödi. Meme sed nara jene ni ñakan nuan. No enter nama proyecto mina, hidroeléctrica ye nama mun kisem ke mi angor ko men sa mi ta jeto. Gora huye. Yo de tario na capital se. Sere te Mariano ruge he tevene ni, ni va odre radio te kwe no. Ni do ye ko we, hisi nunu na hauta te ra, te bi kite gere nuani no. Gere nuani kite. Cuántos miles de dólares me den ni ko ta ho nuani ngite. Gere na te ni gure bi ki da ya ni ngite. Gere nuani kite no ko te kwe. Jera ta serman te blite ra ta serman ya ho nuani ngite. Gere nuani ta. 6 años nuani. 6 años. Ye kura te ni termada, dirigente termada. Isidro Acosta nämäne ngite, presidente Congreso wane. Yo no ne kura te tibor tar vita kura set. Alto Jesús, la gravedad. Cuántos dólares me dan? Kita ngi sir gabinete ko tar gabo tanga. Jinya ka ai bro ko tar ta bita hata ba muni kwe. Lorenzo kwe y Camilo kwe. Jinya ai bro. Andala resi. Aboko ye kore biara aboko kotore dia kotore jatani. Metre, metre, otro poco ngwa. Ye kore to kotore dinya kanite. Ye mero ti ra mike gare mun ta de wa. Kon daun padrita. Gracias. Buenas tardes.